Isa ni a karanden u ka to tamala ka se Galili mala lo. A te tala so ni so wo che. A te mo u kabanila ka be Ala Masaya ma. Ani a ka kabana ngo siama ke fanani. Lon de Isa ka to mo u karana, ayi ka na che de la a fe, jine te be me nyagbe, ani ka ke bobo le. Isa na che lacheneya men kela, a ka kuma, ani ka yeni ke. Mo be ka kabakoya, ayi ko, jalasa ale le te masa che wo le, Ala na me ya lahe tala ko a boto nabi lai Dawuda bozo u lo? Wa dina kundi u ko, che me te jine gbena mo u lo nya gbele ma, nya Sotana ya sebaya te, me ye jine u ya kundi le. Wa Isa te ka ayi miliya lo, wu lo a ko ayi nye. Nya jamana me mo u ka fala ma ki nyo kere, wo jamana tinyeto le few. Nya ne jine u gbena mo u lo Sotana ya sebaya le lo, aya karanade u ta do? Ne jine u gbena mo u lo Ala Ni Saneyani ya sebaya le lo. Mo me te n fe, wo ti ye n ju le le. Dina kundi de ka a fo Isa nye ko: Kamo, mo a fele ye kabana ngo tomase de ke mo nyakoro. I be kabana ngo kela mo dinyeto i ma. Isa ka i jabi ko bi molu ye dengreyabali le le, ani konogbeya mo u. Kabana ngo tomase foi tena jala ayi la fo nabi lai Yunusa ta, me na to a jeba kono lo tele saba su saba koro. Ne fran tuto le kabul kono tele saba su saba koro. Nabi lai Yunusa na so me mo u kabanila, wo mo u wulito le kitite alon ka bi mo u jalaki. Kamaso nabi lai Yunusa na Ala kumakan lasela ayi ma wati me no, ayi ka ayi dayo ma fayi. Sisani, do yi yano me fisa ni nabi lai Yunusa le, wa ayi bani dengrenyala a ma. Dina kundi u ka Isa ye kabana ngo kela, ani ka kumakan me men ke, ayi ka bo ye ka wa ayi kun bili nyo ma ka be Isa fo a ko ma. Wo che boli mine ye Isa ya jine gbe nya ma mo u lo, ani bi kalamo u ta ke nya? Minde lo dina kundi u ma dinye Isa ma? Talkul me hakili minde dila mo ma, ka be Isa ya sebaya ma? Talkul me hakili minde dila mo ma, ka be mo tama nya ma Ala nyakoro?